Səlom, xosə tolışon. Xosə tolışon, ımrə Şuşi, Artsax Respublika, bə Cənub Ğafğazi tolışi xəbəon quş əydən. Artsaxi Respublikədə həmə monumenton muhofizə bedən. Azərbaycani xaricə vəzarəti qəpəjən elam kardəşe ki, quya çı Ğərəbaği mısılmonə monumenton hərbi məğsədon ro istifodə kardə bedən. Çı Artsaxi Respublikə xaricə vəzarət bım elam cəvob doəşe ki, ım qılə yolə dezinformasiyəy. Çı Artsaxi xaricə vəzarəti ərzədə votə bedə, bə Azərbaycaniku diniyə monumenton de hərbi məğsədon istifodə kardero yolə təcrubə heste. 1992-minə sorədə tırkon çı Şuşi şəhri Ğazançeçotsi kilsə hərbi məğsədon ro istifodə kardəşone və ısət əvon piyedəşone Ğərəbaği jıqo nışon bıdən. Həmə zındən ki, Azərbaycani hakimiyət erməniyon mədəniyə monumenton vılo kardedən nə tənho Azərbaycanədə, bəlkəm bə Boku rejimi dasti işğol kardə bə Şahumyan rayonədə. 2005-minə sorədə həm tırkon çı Naxçıvani erməniyə xaçkaron vılo kardəşone ki, tə bə ısət dınyo ictimo bəvon hiç cəvobi doəşni. Azərbaycan bı İsraili həmkoəti ziyod bedə. Aviqdor Liberman, çı İsraili tojə mudafiə vəzir, de Azərbaycani çəvon həmkoəti barədə qəp jəşe və votəşe, Azərbaycan iyən İsraili arədə munasibəti səviyə həğiğətən xəyli barze və həm çəmə kişvəron ro vey mıhume. Əmə bəpe həmə sahənədə həmkoəti ziyod bıkəmon. Im nışon dodə ki, İsrail nə tənho bə Azərbaycani silah həvatedə, bəlkəm ım dı kişvəron piyedəşone çəvon əməlon Artsaxədə iyən İronədə yol bıkən. Ərdoğan Parizi mitinqon ro norohəte. Çı Turkiyə prezident Recep Tayyip Ərdoğan Parizi mitinqon barədə qəp jəşe və elam kardəşe ki, əv xəyli norohəte ki, çı Fəransə hakimiyət beqınoə milləti bəzu tənbeh kardəşe. Əv votəşe ki, ım hədison bə İstanbuli Gezi parki hədison xəyli oxşəş dodən və bevəce ki, dınyo ictimo Parizi mitinqon barədə hiç çi votedənin. Oşkoy ki, Ərdoğan dım qəpon piyedəşe Avropaku intiğom bısə. Lankon 19-minə iyən 20-minə əsronədə. 19-minə əsri oxoədə iyən 20-minə əsri ibtidoədə Lankoni rayonədə çan qılə zəvod soxtə bedən ki, kişvəri iqtisodə ro xəyli mıhum bən. 20-minə əsrədə Lankoni şəhrədə kərpicə istehsolə bino kardəşe və şəhrədə se qılə kərpicə zəvod hestbin. Çı Tolıstoni iqtisodə ro Lankoni liman həm xəyli mıhum be ki, peşo moyqəte sənəti mərkəz bəy. Xıda nomi ra bımirım, Xıdayə zinət əntə ca o hər ciqayə. Şımə bə Tolıstoni Sədo radio quş doydon. منظومهٔ خندیله پشت، فرامرز مسرور ماسالی. Xındilə peşt, uru çımı dil purə. Xındilə peşt, uru çımı dil purə. Yad ıştı çımı dili ra hurə. Hiç nezınım ğəylə nıhar ya surə. Hımi zınım ğəm mınə həmaxurə. Xam tınə dərdə dil bıkərım ziyad. Şayəd zukəte çımı dil bıbu şad. Şayəd zukəte çımı dil bıbu şad. Xındilə peşt, dərdə dilim quş bıkə. Xındilə peşt, dərdə dilim quş bıkə. Zəhri ğəm u ğırsə mıra nuş bıkə. Beri mın ıştənə həmağuş bıkə. Çımı dili ğırsə ra uş-vuş bıkə. Dınya ku sahib dili pəyda nıbu. Ğəm hədəyə de dili ra ca nıbu. Ğəm hədəyə de dili ra ca nıbu. Ə vəxti ki xırdənim a, virım ni. Ə vəxti ki xırdənim a, virım ni. Çımı nənə həy mıra va dilım si. Dəstəy pa bırəndə adəm asi. Xəyfə virım na, çımı dil xəyli pi. Hərçi bıvam, kəm vatəmə, çı bıvam. Hərçi mınək qızəştə hərqız nıvam. Hərçi mınək qızəştə hərqız nıvam. Sərdari kə mollaxonəm virumə. Molla Səfər mollaxonə i kumə. Lıskınimə, jəndımə u xondımə, 22 ruz Ğurani təkmil bimə. Molla Səfər çımı quşon kəndışə. Xəstə bıbu ruzi ki mın jəndışə. Xəstə bıbu ruzi ki mın jəndışə. Killə dazinə həmə tərsa vınim. Pir u cun u xırdəni texsa vınim. Hərçi çımı dəs arəsi ça kınim, zillə lafındinə həmə ta vınim. Fərği nıkəri mıra dınya kuşi, əqə çı ıskıl çımı çəmi aşi. Əqə çı ıskıl çımı çəmi aşi. Virım a vəxti lıpə mıza kərim, həmə qılənə kıra dəva kərim, həmə kəsi cir u curi va kərim. Dələkə vəxti həmə haşa kərim. Xırdəniya həzar u yek şəytuni, xırdən vəyra, əmun tı ıştən zuni. Xırdən vəyra, əmun tı ıştən zuni. Dume-dume mızara əz şuvnə bim. Dume-dume mızara əz şuvnə bim. Kılafi qerera kılafə nebim. Virim nebərşu, mınə bayn dira sim. Xırdənin nizunin ki hərqız nesim. Ruzun mıza-mızaon əz şəv kərim. Eyb nedari şəv dələki taf kərim. Eyb nedari şəv dələki taf kərim. Qahi dəxıs-dəxıse mıza kərim. Mın məvinin yəvaş-yəvaş ra kərim. Hər kəsi siste, aha-aha kərim. Əy hər kəsi vərdere rısva kərim. Ne fikr u ne xıyal u ne ğırsəy. Xındilə peşt, rasti çı bə xırdəni. Xındilə peşt, rasti çı bə xırdəni.